من ناوم عەباس حسێن، مامە ناوسیارم بە عەباس حەداد. ماڵمان هە لە ئەرکەوازی. من دراسەی سێ مەهەنی قسم کارەبا عام تەواو کردمە، بەڵام نەچیمەرە دراسەگەم تەواو بکەم، ڕوی کردمە کارکردن. هە لە بەغداوە کار کردم تا بیە دوای سقوطەگە. دوای سقوطەگە هاتینەوە را خانەقین، کە هاتینەو کارم بدایە نەواعم بەسیط بی، دوایی نە، تەتەور بی کارەگەم، بیە لە تەنکەر دروست کەم، لە حەی سناعی بی، وەل کابرەی مەسری بی، ناوی یوسف مەسری بی. وەل ئەو تەقریبەن 8، 9 ساڵ کار کردم. دوای ئەوە هاتمەو دوکان ئەرا خۆم دانام، خاص وە خۆم، قاپی و شوباک. واللهی یعنی هەر ئەوەی تێدە فکرم، یمکن پەنج ابتدائیەوە بی، لە پەنج ابتدائیەوە. یعنی تەقریبەن 12 ساڵانەوە، حەتا ئەوە من ئیسە 39 ساڵم، 38، 39 ساڵم. واللە باوگم خودا عافی بکات، ئەو حەدادی کرد. دوای ئەوە هاتمەوە لە خۆم، یعنی هەر لە خۆمەوە شەتارەی خۆم بی، فکرم و حەز کردم لەی کارە. باوگم خودا عافی کە، خۆی جاران کار حەدادی کرد، بەس بەسیط بی کارەگەی، یعنی تەسلیحات و چشت بی. فە من هاتم تەتەوری کردم ئەی کارە. واللە چە بشمە پید، یەکم ڕوژ، یەکم ڕوژ نەخەفتم تا شەوەکی، بەس هەر حەز کردم بەس لەحیم بکەم، یەدەگە بگرمە دەسەو لەحیم بکەم. هەر حەز کردم وایرەگە خەڵاس نەوە، هەر بەردەوام لەحیم بکەم، بەس تا شەوەکی نەخەفتم. واللە خۆی ئەگەر سەختی لە کار، ئەگەر تو حەز کەیت لە کاری، سەختی نیەمینت لە تی. بەس صعوبات، یعنی حەسەب مەسەلەن تو کارەگەس قاپی، جاران قاپی وەل ئیسەو فەرقە. یعنی ئیسە هەر یەکی بارێ، چ دو ڕۆتە ئاسن تێرت، چوار نەخشە تێرت کردەی قاپی. بەس نیەوەدەی، 2 ساڵ نیەوەدەی. 2 ساڵ نیەوەدەی. واللە خۆی، یعنی وەختەگەس بەیانیانە تێیت، نیمەڕوو خانەقین، نظام خانەقین، نیمەڕوان چیدەو را ماڵ. بەس بەغدا نظامی ئەلێوان نەیو. بەغدا نظامی یەک جەڕە تا ئیوارە. بەس خانەقین گەرەکە بوەسید، لە 12 کەم چارە، کەم 10 دەقە گەرەکە بوەسید دوکان. ئەمجا ئیوارە یەک قاتر واز کرد. بەس بەغدا نظامیان نا. یەک جەڕەس، لە بەیانیەو دە 7:30 بەیانی دەرچید حەتا 4 و 5 ئیوارە یەک جەڕەس. نا، داخەوە جاران حەفت هەشت عامل داشتم. بەس کارەگە ئیسە، یعنی فەرە فەرە ضعیفە بیە، فەرە. تا بیشی ضعیفە بیە، یعنی. جاران من حەفت هەشت نەفەر و هەر کە رام بات، مانگ و نیمی، 2 مانگ موعد دامە پی. ئیسە نیە کار. کار ضعیفە بیە، وەک جاران نەمەندیە. ئەی سەبەبی دولارە، سەبەبی مستەوردە. ئەی مستەوردە، ئەی ئاسن مستەوردە تێرن، یە گشتی سەبەبە، یە گشتی تەثیر سلبی دیرد لەبان بازار. ئایا تو قاپی جاران وە 350 هەزار کردید، ئیسە بچو قاپی وە 700 هەزار نیەکەی. یعنی هەم دولار چیە بان، و هەمیش لەبان دولارەگە یەک قاتر خۆیان زیایی کردن، شی گمرک ها بانێ. ئەی گشتی تەثیر سلبی دیرن هە لەبان کار. ئاسن ئیسە دیرید، ئیرانی هەسە، تورکی هەسە، ئوردنی هەسە، بەس مەعنە وەک جاران نەمەن ئۆکرانی. ئۆکرانی جاران مەتانە داشت، ئیسە مەتانە نێرێت، ئیسە ئاسن هەسە، 2 ملیم. و هەسە 1 ملیم و 5، ملیم و 6. ملیم و 5 و ملیم و 6 یە ضعیفە. یعنی بودە را قابل، نیشم نیەوەد. بەڵام 5 ساڵ زیاتر نیەوەدەد. یعنی تەئەکسد کەد. زنجار دارزنەدە. جاران ئەی ڕۆتە 2 ملیمەگە وە 18 هەزار بی. ئیسە ڕۆتە 2 ملیمەگە تقریباً 41 هەزارە. یعنی فەرقی بزان چەنی چیە بان. خۆیش 2 ملیمە و تورکیە، یعنی. ئاسن عراقی مەگەر دوینیدەو، مەثەلەن بچید مستعمل مینە بکەید و عراقیش نییە. یعنی ئۆکرانیە، بەلجیکیە، قەدیمەغانە، ناو سکەلەغان مەگەر مینە بکەید بدوینیدەو، قاپی و شوباک قەدیمە، باریدە بوڕیدە بکەید، یەک جاتری ئیعادە تەدویری بکەید، بکەید شوباکی تر. بەس بەڵام تازە نەمەندیە لە بازار. یعنی تەوەقف، وتمە پی سەبەب ڕئیسی خۆی دولار تەثیر سلبی داشت. ئەوە یەک. دوومەن ئەی مستەورەدە. ئەی مستەورەدە و تەثیر ئەلمنیۆم و PVC هاتە بانی. ئەی گشتی تەثیراتە. جاران ئیمە قاپی حەمام و ماڵ گیشتی ئاسن بی، ئیسە فەقەت قاپیەگەی دەیشت ئاسنە. ئەگەر بکەد کەتیبە، وەگەر کەتیبە نەکەد هەر نییە، یعنی گیشتی ئاسنە، هەن عەفوەن پلاستکە. ئیمە عن طریق وەکیل ڕەئیسیگە مەوجودە ئەلامان لێرە، وەکیلە تێرد، لە ئیرانەو تێرد و لە تورکیەو تێرد. دی کێف خوەدە، توای تورکی بوەی، توای ئیرانی بوەی. هەردگیان مەوجودە، هەردگیان 1 ملیم و 5 هەس و 2 ملیم هەس. بەس من فەضل تورکیەگە کەم. تورکیەگە، یعنی، دیکۆری کەمی جوانی هاتی. وەک ئیرانیە، ئیرانی نا، ڕەسمیە. با بیشیم وەک کەلپە ڕەسمیە. ئەیە مۆدێلاتی هەس. بەس ئەوە ڕەسمیە بەس. مەراحل قاپی، ئەوەڵ ما چیت قیاسی کەی. یەکم چشت لەبان ماڵەگە، تجاه قاپیەگە، ئەوەڵ چشت قیاس، یەکم چشت، دوایی اختیار نەقشەگە، سێم چشت مەوادەگە باریدە را دوکان، چوارم چشت عەمەل، بدء العمل. بدء العمل ئەوەڵ طریقەس، ئنه تو ئطاری رای کەیت. ئطاری کامل قیاسی کەیت، حسب الوسع، حسب قیاسەگە دا. دوم چشت بزان، ئایا نەقشە رای دانەیت؟ ئیسە ئەیە ئیمە ئیشینە پی هەندەسی. ئەی نەقشە هەندەسیە. لأنه گشتی هەندەسە، سەزان تصمیمی. ئەیە گشتی عەمەلە. ئەیە جاهز نییە. ئەگەی عەمەل خوەمانە، یعنی. دەسکار خوەمە، یعنی، عەمەل. ئەیە مقارنەی بکەی وەل جاهزەگە و ئەی شەو روژ فەرقە. بەس باڵام ئەبوو ماڵ، مەسەلەن، ئیشی ئەی نەخشە من دڵم نیەگرێت، نەخشەی جاهزەگان توام. جاهزەگە وەقت عەمەلی کەمە. ئەی قاپیە، نمونە ئەی قاپیە. ئەی قاپیە دو روژ کار درێت بەردەوام، دو روژ. لەبان ئەی نەخشەیە. دو روژ بەردەوام. دوایی قاپی حازرە یەک روژە. ئەیە ئەوەڵ چشت ئیمە تیەکەیم قیاسە، وتیمان پی. قیاسەگەی، ئطارەگەی دەرکەیم. دوایی چەنی مەسافەی جامە، چەنی پلێتەگەس. دوایی تجاهەگە، یەمینە ئەو یەسار، یعنی چەپ یا ڕاست. دوایی مەرحەلەی کێلونە، مەرحەلەی کێلونەگەس. دوایی مەرحەلەی نەرمادەگەس، ئاخر چشت. لو ئاخر مەرحەلە ئەمدە چە صبغ زنجاری دێ، ئاخر مەرحەلە. دی حەسەب اتفاق هەس، قاپی هەس صبغی کێ، هەس قاپی صبغی نیەکێ. یعنی بەس زنجاری دێنەری، هەس نە، لۆن کامل. و هەسە ئیسە، یعنی خوەم، کار خوەم من ئەبو سفیفەس. ئەبو سفیفە، یعنی پارە دانەید بێن ئاسنەگە و سفیفەگە دەرێچێت، نەکیشێت. حاڵی حاڵ PVC یە. هەوا، توز، واران، هیچ ئاو عەبر نێکەن. حەداد خوەی حەداد عامە، بەس مینت لای حەدادەگە. هەس بەس سەقیفە کەد. هەس حەداد خوەمە، ڕفیق خوەمە، بەس سەقیفە کار کەد. نێزانی قاپی شباک بکەد. نێزانی جەمەلۆن بکەد، نێزانی سەندەویچ بکەد، بەس چینکو کار کەد. هەس حەداد بەس قاپی شباک کەد، نێزانی کاری تر بکەد. هەس حەداد زانی بەس تەنکەر بکەد، تانکی گەوراگان. هەس حەداد شاسی سیارە کەد، بەس نێزانی کاری تر. خوەی ئەویش حەدادیە. بەڵام نە، الحمدلله و شکر من لە شاسی بگرێ، لە تەنکەر بگرێ، لە قاپی شوباک بگرێ، لە سەقیفە بگرێ، لە سەندەویچ، لە کەیسپان، ئەی سەقیفە تازانە کەیسپانە، لە کێربیە، سەقیفە عەدلەگانە، گشتی. و گشتی ضەمانە، گشتی ضەمان 10 ساڵ. یعنی، کەم نییە حەدادی سە ضەمان بەدە پیت 10 ساڵ. سە خۆ خۆت، تو تا ئیسە حەدادی ضەمان دایسە پیت 10 ساڵ؟ من ضەمان دەم 10 ساڵ. شتەکە گران کەمێ، بەس ضەمانە. من لە جای ئەیە بکەمە، ئەیە بارم ئەرای و 20 هەزارەگە بارم، چم 45 هەزارەگە تێرم. ئەیە فەرقەگەس. یعنی پلێتەگە، ئەی پلێتە، ئیسە ئەی پلێتە. ئەی پلێتە من چم بارمە و 28 هەزار، 0.9ەگە. بەس بچوو ملیمەگە بار 48 هەزارە. یعنی ئەو فەرقە. کێلون، لە جای بچی وە 15 هەزار بارم، چم ئەرای وە 45 هەزارەگە تێرم. سرگی لە جای 2 هەزاری، 4 هەزاری سرگی تێرم. نەرمادە لە جای 2 هەزاری، تو 7 هەزاری رای تێری. دە هێسە کارەگە گشتی ئەلێواسە. من دیرم، سەفحەی خوەم دیرم، لە زوێ عەرض کەم لە بانی، بەس عەرض شەخسی عام نیەکەم لە بان عامەگە. مەسەلەن یەکی مەراسەلەم کەت لە بان خاس ئەرای کل کەم. چونگە عەرضی کردم لە بان عامەگە، بە داخوە رەسمەگان بریا. بریا و کارە، یەعنی ئەبوو کار خالێ خەڵک خانەقینە، یەک دوو نەفەر وت ئێ کار خوەمانە. مع العلم کار خوەیان نیە. ئیسە دیرم من سەفحەیگە ناو خوەما، نەشر کەم، یا نەشر چە کەم، یەعنی بەس زانن ناو خوەما، بەس تو مەراسەلەم کەید لە بان خاس ئەراد کل کەم. رەسم قاپی توای، شباک توای، قاپی دەشت توای، سەقیفە توای، کەیسپان، ئیسە گشتی دیرم. ئیسە چی خوەی ئەگەر بادە رات قیاس بارێت، حەتمەن من وە قیاسەگەی نیەکەم، چونگە دوایی غەڵەت دەرچن. خوەم چمە را بان ماڵەگە، قیاسی کەم، تێمەو رەسمی کەم، نەمە بان وەرەقەی. دوایی پیاوەگە، مەسەلەن ئەبوو ماڵەگە، تێد اختیار ئەی دیزاینە کەد. لەبان ئەی دیزاینە شباک، قاپی ئەرای دروست کەین، کەتیبە، هە لەبان ئەی دیزاینە. یا مۆبایل نیشانی دێم رەسم. هە گەرەکە بەس خوەمان تەوایی کەین، چن دانەینە کەتیبە بوود. بەس کە بنایە بوود، نا، خوەمان نێنێنێ، مەسەلەن. ئەللا مەسەلەن کار کەتیبە بوود خوەمان، سبوغ و تەرتیبات کامل چیم دانەیمنێ. ئەیسە کارەگە یەعنی حەسەب مەسەلەن عەمەلە. دیریت عەمەل مەسەلەن 2 رووژ تاخیر بوود، هەس عەمەلی 20 رووژ تاخیر بوود. هەس عەمەلی بەسیتە نە، خەیدە بێن کارەگان مەشی کەید یەعنی. یەعنی حەسەب مەسەلەن، ئەگەر ماڵی تو ئیسە قیاس ماڵی کامل بێید، دەسەو کار بید لە ماڵەگە، ماڵەگە تەقریبەن 15 رووژ کار کردن بەردەوام تواد. ئەی 15 رووژە تو یەکی باد وشی گەرە پید ماڵی تر دیرم ئەرام بکەیدێ، حەتمەن 15 رووژ تر تواد. نیۆت وە ئەیە بشی دەپی 15 رووژ، ئەیش بشی دەپی 15 رووژ. یەعنی گەرەکە مصداقیە بوود لە عەمەل. ئەکید فەنە. بەس بەڵام ئیسە ئەل فەنە، ئیسە ئەی وەختە نەمەن فەنەگە. فەنەگە ئەی وەختە ئیسە گشتی نەخشەی جاهزە. جاران لەفی کردین. خوەم شیش یا راستە لەفی کردین، نەخشەگە. یەعنی دیزاین، دیکۆر وە دەس یەدەوی بی عەمەل. عەمەل بەحت، عراقی بەحت بی. ئیسە نە، نەخشە چە توایت رەسمی کەید لە حاسبە و لێزەر بڕدێرات جاهز. یەعنی من مەپید یەعنی ئیسە هەر یەکی بار قاپیە راد کات. نەمەن یەعنی، فەن نەمەن ناو کارەگە. یەعنی ئەی مستەورەدە ئیمە یەعنی بازارمان گشتی تەوەقف کرد لەبان ئەی مستەورەدە. جاران ئیمە کەس نەتوێنست بای نەخشەگە لەفی بکەید ئەرا قاپیەگە. یەعنی قاپی حەوشی گاران 20 رووژ چیەتی، 20 رووژ عەمەل تو نەخشەگان ئێرای لف کەید. ئیسە نە، وە رووژی تا ئێوارە خەڵاسی کەی قاپیەگە. ئەسعەب مەرحەلە لە قاپی یا لە شوباک گەرەکە اتجاه ئەوەڵ چشت گونیەی بکەید. قیناس نۆت. گەرەکە قیناساتی قیناسی بکەید. ئەوە یەک مەرحەلە. دووم مەرحەلەی اتجاه فەردەگانی. اتجاه فەردەگانی ئەو اتجاه قاپیەگە. ئەی ئەسعەب دوو مەرحەلەس لە قاپی و شوباک. چونگە ئەیانە ئەگەر تو دروستی کردی دو عەکسەو بی، یەعنی شەکەتەگە چت و خوەشی نێمێنێد لە ناو کارەگە. ئەی طبعاً گەرەکە قیناسی بکەی، زاویەی 45 یا زاویەی 90 بکەی، حەسەب کارەگەس، هەس دیرید محەجەر زاویە 30ە. ئەی گەرەک شتکی زاویە و بان استعمال بکەیت و گەرەکە ئەساسی بکەیت. تو کارەگە گەر وەک بنایە ماڵە، ئەگەر ئەساسی نەوت لە خوارە مەزبووت نەوت ئەساسەکەی، لە بانە چە دەرچێت؟ چەف دەرچێت. گەرەکە ئەیش وەک ماڵ. ئەساسی تو قیاس گونیە کەی. ئەساسی. ئەگەر قیاسیەگانی غەڵەت بوود، دی چەف دەرچد کارەگە. ئەیە ئیمە زاویە خوەی دیرت. ئەی جهازە کەتەرە، ماتۆرە قایشە، دەبەل قایشە، یەعنی دەنگی کەمە، کەمە. و سەریعیشە، بەس وەختە تو ئەیە دێرم، ئەیە عەدلە، ئەیە عەدل، ئەرا قیاسەگان بڕم عەدل. ئەمجا تیەم زاویەگان کەمێ 45. کە توام 45 بڕم، گەرەکە وە هەوای دەس. نییە باوم و زور بارم لەلی، زور بارید لەلی تەقەت حەجەرەگە. و نا ئایا نەو دەلیاو بوسیەی. گەرەکە ئەیە ئەرا دەسڕاس کردنەسێ. حتی چەپیڵیش بو گەرەکە دەسڕاس ببڕیدەوە پێ. و گەرەکە دانێدە ئەیە وە ڕوکن ئەیەو. ئەیە گەرەکە پاکیەوە کەی، چونکە پەلیس مینت دەقەیە و زیایەس گەرەکە پاکی کەی تا وەختە دانێت بەرامبەری دانێت بودە زاویە 90. زاویە 90 گەرەکە عەدل بود، فەراغ نۆت، نە فەتحە بود. حالی بی قەزدەم گەرەکە لێوە بوڕم، گەرە گشت گەستەی پاکیەوە بکەم. گشت گەستە گەرەکە پاکیە بکەین. چونکە ئیسە هەم یەکیتر بوڕید، هەم گەرەکە پاکی دایر حەبید. چونکە یە زیایە مینت، وەختە زیایە مینت، طبقی کە لێرە طبق بود، بەس لە خوارە ئایا فەتحەی ئەوە نەمینت. یەعنی فەتحە مین باە پڕیەوە بکەیت. بەس وەختە نا پاکیەوە کەیت، نا. دانشت، وەرامبەری دانشت جوان و زاویەس و عیبی نیە مینت. زاویە 90 و عەدل، 30، 45. سێ زاویە بڕت. چوار زاویە، عەفوەن. 15 بڕت، 30 بڕت، 45 بڕت و گەسە عەدلە. چوارە. چوار شکڵ بڕت ئەی کەتەر. فلاش، خوەی ئەوەی تازە فی کارە بوود لە لەحیم، دایمەن فلاش دەدە لی، جەدحە. جەدحە، ئیمە وشینە پی جەدحە وە عامی. خوەی فلاش، فلاش لەحیمەگەس. ئەیە گەرەکە واقی هەس. ئیسا واقی هەس. واقیەگە بەردەوام لەبان چەود بوود. عینەک لەبان چەود بوود. خوەد پارزیدە. ئەگەر ئەیانە لەبان چەود نۆ، نا. فلاش دەدە لید، یعنی نێخەفی تا شەوەکی. یعنی قەترە ئەرای بنەید و چە ئەرای بکەید، هەر تا شەوەکی نێخەفید. حەز کەید یعنی قوم ها ناو چەود. لە قەڕنیە، بەردەوام لە قەڕنیە ضعیفەو کەن. بەردەوام کارکردن لە حەدادی بەردەوام قەڕنیە ضعیفەو کەن. شوون گرت خوەی لە ساحە، بەس بەڵام وەی تەتەوڕاتە و ئیسە دیرید ئەلمنیۆم هاتیە، HDF، MDF هاتیە، PVC چی چوارنە، ئەلمنیۆم عازل هاتیە، ئەیە گشتی لە کارەگە سەحب کەد. بەس بالمقابل مینێت، یعنی ئەساسیە، کە ئەساسیە، مادەی ئەساسیە، لە ناو بنا گەرەکە ئاسن بیاشتوید. چونکە معقول نیە تو قاپی حەوشی بکەیدە ئەلمنیۆم، یان وەم پلاستیک. نیۆت. کە ئەساسی گەرەکە بمینێت ئەیە. بەس، یعنی نەمینێت. مەسەلەن جاران ئیمە بەلە ماوەی، یعنی، کەتیبە کردنی، ئیسە کەتیبەگەیش نەمەن. کەتیبە نەمەن. قاپی کلیدۆر کریا، ئیسە ئەوە نەمەن. قاپی بەیتۆنە کریا نەما. قاپی حمام و ئاودەس ئاسن کریا، ئەوەیش نەما. گشتی PVC ئیسا. واللە ئیسە وەقت حازر استیراد هەس. استیراد هەس و هەس مەکائنە CNCیە، ئەوەی تەسمیمی، چ تەسمیمی تواید لە ناو حاسبە دەیدە لی، ئەرا دروستی کەد هەر تەسمیمی تواید. و وەختەگەیش کەمە، وەک جاران نییە دانیشید و لەف بکەید 2 سەعەت، ستاندەرا خوەد دانەید و لەفی بکەید، یەڵا ئەو نەقشە بتواید دەرچد. ئیسە نا، نا، ئەو نەقشە کەدە 3Dیش ئەراد. ئەی خوەی نووسیاس ئەراد. ئیسە قانونیەن و عەقلیەن، هەر گەرەکە سەلامەت خوەد لە گشتی ئەهمترە. چونگە دەسکیش، کەلپەل لایلۆن نۆت، کەلپەل گەرەکە باڵ دریژ بوود، عەینەک، واقیە ئەرا لەحیم کردن، ئەیە گشتی گەرەکە ئەساسیاتە. عدەی بیاشی ناو دوکان، معقمات و هن، چونگە لا سامح الله دەست بڕیات شتی علاج خوەد بکەید. نە، ونعم بالله، تەوفیق هەوە نعمە بالله، بەس کارەگە تو ئەگەر حەز نەکەیدە لی و عەقڵت نیەنا کارەگە، زەحمەتە فی کارە بید. ئللا فکر و عەقڵت گشتی لە ئەی کارە بوود و تەسهیلە خوەی. فکرت بنەیدانی چی صعب نیە، نیە چشتی صعب بوود لە حیات. الإرادة تصنع المستحيل. نە بەداخەوە، نە حکومەت نە دەعمی دەدە پیمان، نە سلفەی، نە قەرضێ دەدە پیمان، نە قوتعەی زەوی بەدە پیمان ئەرا دوکان. حیات گشتی وە ئیجار هاوردینەسێ. ئەی چەند ساڵە هاوردینەسێ ئیجار و ئیجار. نیە، یعنی حکومەت بچ دول، تەمشای تورکیە کە، تەمشای ئیران کە، تەمشای سعودیە و قەتەر بکە، بزان دەعمیان، دەعم صناعەی وەتەنی کەن، صناعەی محەلی ها کورە، ئیمە نیە، ئی چشتە مەفقودە. هەر نیە هیچ. کەس پشتت نیەگرن. لەوە زیاتر هیچ دەعم، یعنی نە دەعم، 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 هیچ دەعم، نە مەسرەف، نە قطاع الخاص دەعممان کەدە و نە چشتی، هیچ. یعنی ئەی بەس قسەی ئیعلامە، وشی دەعم قطاع الخاص کەیم، بەس هیچ نیە. لەبان ئەرض واقع هیچ نیە. وەڵا سەبەبی کار نیە، یعنی ئەی دولارە بازارە گشتی خەفانیە. ئەی دولارە تو جاران حاجەگە و با بشیم وە 100 هەزار بی، ئیسە 200 هەزارە، ضعفە. کاریش نەمایە. جاران قاپی کردید وە 300 هەزار یا 350 هەزار، ئەیە ئیسە 700 هەزار نیەکەدە بۆ ماڵ. وشی با بمینم یەک ساڵی دوان تر خدا کەریمە. شەبابیش تەمشا کەد ئەبو دوکانە و دانشتیە بی کار. چە بکەد بچد فی کارە بوون. وشی بەرا خۆم کارەی تەعین بۆم، بەرا خۆم بزان تەعینی بدنمەو خاسترە. والله طبعا نەسیحەتم ئەرا گشت شەبابەگان، یعنی ئەی کارە مهنەس، مهنە بوەرە ئەرا خوەد، تەعین هەر نەی، حەساو نەکە تەعین هەس. تو نیەتوای کار بکەید، چۆن تەکوین مستەقبەل کەید، جیلی تر چوین دەدا دەبان تو ئەگەر ئەی جیلە سەحب خوەی لە کار کردنە. من داواکارم لەی شوونە و ئەی شەبابەیلە ئەرا خوەیان ناو گازینە و ناو سەر فرعەگان، کۆڵانەگان گردنە و ناو ساحەگان تۆپان کەن، تۆپان بکە، وەلاکن کارەگە موهمە، بۆ کار بکە، ئەرا خوەد مهنەیگە، ئەرا خوەد فی کارێ بوو، کاری نەکە، بەس فی کارێ بوو، ئەرا خوەد. هەزاران مهنە هەس، بەس ئەرا خوەی فی کارە بوود، لەوە خاستر ئەرا خوەی منەی تەعین بکەد و تەعینیش نیە.